रोज जिया नंतर रई, तो बीमार रहती है। थोड़ा सा बीमार रहती है। और खद्दर हूँ बीमार होता है। खद्दर, हाँ, रे, तो नहीं बीमार रख रहे। हाँ? नहीं गए कि अच्छा। तो नमा गे खुश रअना रई। इधर रअना रई? खुश रह। ई जिंदगी खुशी नू रआ गे ख़क्खरकी रई, दुखी रआ गे मल्ला। हाँ। तो खुश एकासे रओत नाम, एकासे रओत सही तेंगा, तो एकासे नाम खुश रओत। इहे नामे तेंगा, पहले। तेंगा नामे सुखराय। महले, सुखराय, सुखराय। हाँ। सीधा अलगा, हमारे जोर से बात आगे के मन रखो। हाँ। खुशी मना लेगा, और मन के मजे में बरनाम लगो। हमरा का 10-15 मिनट सबके बोला, खाए पिए पर ध्यान मत देबा, 10-15 मिनट बात कर लिए ले, तब आपका खाना पीना चलते रहता है। चलते हैं, बताओ। जय धर्मेस सब कोई के। जय धर्मेस। हमके खुशी रहे के लिए राम बने यार मुझे साथ ही साथ। हाँ, चल, कोनो में चल, कोनो में चल। हमें लिए खुशी रहे के लिए चाला आयो के बढ़िया से सेवा करे के होता, समाज के साथ बढ़िया से बैठे के होता, जे भी मतलब सब कोई के मिलजुल के, माय बाप मन के, भाई बहन मन के, सब कोई के साथ में चाला जाए के होता, समाज सेवा करे के होता, चाला आयो के सेवा करे के होता। और दूसरो से हिसंगा पोटंगा भी नखो करना कि ऊ ऐसन करत हो, वैसन करत हो, सब कोई के हमके मिलजुल के रहना हो। और जे भी होता हो, कुछ भी हो जाता हो, कोई भी कितना कुछ भी बोल दे, लेकिन चाला आयो के हमके नखो छोड़े, पूजा पाठ करना हो। रोज दिन तो हमीन के काम होला, लेकिन बृहस्पत के दिन में कम से कम हमें चाला आयो के ध्यान देबई, चाला आयो से कुछ मांगबई हमीन लिए, तब ना हमीन के दुख भी आता हो तो कम दुख भी आता हो, सकरो में हमीन के दुख के चाला आयो भगा देतो। चला, ताली बजावा एक बार। और क्या बतावा? तेंगा ने? तेंगा? ओकर में तेंगा के बा? तेंगा सीखना है, मालूम है ने? इनका फोन कर। बोल। हाँ, तो इधर शुरू-शुरू बरआ लगदम खने, इधर में शुरुआत नना लगदी, तो कैसे ना, कैसे जिया लग गया, इदिन तेंगा ने। और किसी चीज़ है? तो तनी कोनो गिलास में रह की रहा। नवा करके उन लोगों वाला। हाँ, होले। कत्था उड़ू कर। हाँ। ये तेंगा भैया, ये कुछ बाहर उधर। इधर से मस्त बने। जय धर्मेस, जय धर्मेस। इन्ने मला दा, चेप बरआ लगिया, हाँ। हाँ। तो इक्कन थोड़का से चेप बरआ लगी, रात एंगे इतना कीड़ा लग्गा लगी ना। खने मला। चाला तरा एरदन उरखर खने, मा बरना। ए मोक्कन का मला, ए अम्मे कुत्ता का तने माल, ए मोक्कन का मला उन्ना। छी बाबा जी ने जब वो, भात खबो की वाला, तब तक किरण गही आयो, किरण ओनर बाले, ओंडकी किंदर मंडी कोई भी मला देर की ओनना वाले। एंदर ले, हन कवई का, ए हर कौन झंडा गाड़ो, तेले फिन उंगुर में मरा खजरार की चाला चल के, अरे नींदम बाल। किरण भी आए नहीं के? इधर। इधर है। ए लड़का। इधर बैठ ले। लगे, ठीक, आपको ना, आज जो मैया बाली आ कत्था हिसाब से तेंगा चल रहा। हाँ। ओनर की बरचकन कोई दिक्कत मल्ला। हाँ। इधर बात करने में सब कुछ कम लगेगा। मुसलमानर पाँच टाइम में पूजा नन्नर, आर बिना ओनर नन्नर का? नीमा गे बर्दाश्त मा मनी, खद्दर गे बर्दाश्त मा मनी, तो ओनर की बरचकन कोई दिक्कत मल्ला। लेकिन आप फसदत का दर, ये मतलब इन्ना एन मा एमचकन, मा एमचकन या ओंडकादन से ले का मल कालो। एन्ने बअना मल्ला। और ओनका थोड़ा सा लग्गी दादा, नहीं है का अपन बच्चा के बदल। मंडी ओनना गे लग्गी थोड़ा सा, पूजा ननना को थोड़ा सा साफ मा लग्गी तो होले। अक्कु नीन तो बाचकी सब मल्ला देना लोग का देने। नेका गे लग्गी कि मतलब ठीक मा लग्गी, आर नना सकता है ना? और जैसे खद्दर रअनर, है ना? जैसे नीन बाचकी कि भाई हमारे कारण तो कुछ लग्गी के ना आधा टा भी ना लगता, या एन एन अपने आप नू ठीक माना जा, अन्ने हाँ। लग्गा लगी। तो आदिन नीन नना सकता। नीमन एंदेर बाचकन, एन एकदम सहज रास्ता इधर आवे लगता। सहज रास्ता मतलब नेका कीड़ा लग्गा लगी, आर धर्म करम कीड़ा लगना के चलते मतलब मा अम्बरना चाहिए, है सर? समझत ना भैया? धर्म करम भूख लगी चलते नहीं छोड़ना चाहिए, कि यहाँ सरना में नहीं जाए देवा था। से जगह का करवाती है हम, कोनो में जगह भी पूजा करे के जगह बनवाती है। और हुओं नहीं करे देवा था, तो घर में इसने करवाए। मतलब हमर कहे का मतलब हो कि हमनी का धर्म करम के बढ़ाना हो, चाहे सरना में बहुत गाँव में नहीं चढ़े देवा ना, कोई बात नहीं। आओ कहीं जगह बनावा, हुओं नहीं करे देवा ना तो घर में करो, लेकिन करो, ठीक है ना। लेकिन हमनी का धर्म करम के आगे बढ़ाना हो। और हमनी अगर भूख लागा तो के आदमी जाबे नहीं करबो तो, अरे इन्ना बिफे कहो, अरे इन्ना 12 गुटी के कीड़ा लग्गो, मा कालो, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अरे नहीं, ओनर की कला, लेकिन कला। ओना के मा के चल गया। अरे मा एमचकोय अन्नू कला, भगवान गे कोई दिक्कत मल्ला। हेड्डे मानो का अन्नू चिल कला, कोई बात मल्ला। इसने नीम बअनर कि धर्मेस इन्द्रा मा एरदस। धर्मेस इन्द्रा हूँ मा एरदस, धर्मेस इन्द्रा एरदस। निंग्है अंदर नू जो सोच रई, निंग्है अंदर नू जो भाव रई, निंग्है अंदर नू एकासे निंग्है ओन्टा सोच बना ले की रई। आ सोचन एरदस। इदिन बअनर भावना। इदिन एंदेर बअनर, भावना। अक्कर, निमा गे परेशान मन्ना मल्ला, हाँ। लेकिन एकासे पूजा नना लगनर अइय्या हूँ नमा गे परेशान मल्ला। इन्ना हुरमी पद्दा नू, हाँ। अलग-अलग टाइप की पूजा नन्नर। हाँ। अलग-अलग टाइप की प्रार्थना नन्नर। अलग-अलग टाइप की अन्ने प्रवचन मनी। हाँ। अलग-अलग टाइप की मतलब हुरमी पद्दा नू नन्नर। होरमर नन्तानर भी अलग-अलग। है मला? तो ये नमा गे ज्यादा परेशानी मल मन्ना भी। एन का सेल बअदन कि निंगा गे एकासे दौल लग्गा लगी, अन्ने नना। आयदा। ठीक मन बाल दे। आयदा। हाँ, बाल। तनी प्रार्थना प्रवचन नना ती पहले अगर सवारी चल बरो होले, अने बरिए ओन्टा आयो। जब प्रार्थना बरिए मल ता दिन कुक्कुन गड़ता है, ठीक है, या? और? प्रार्थना शुरू नंदा, मोर दिगा छठा रहा है। छठा रहा है। तो दिन कुक्कुन गड़ता है। फिर प्रार्थना की मुंजुर नू फिर ठिरारी कर। ठिरारी कर ले। हाँ, तो कौन, हाँ, याद मानने मन। तो असन अन्ने मन के, असन अगर ने अन्ने मना लगी, मतलब जाबे। तो प्रार्थना ती पहले धुआं नन्ती। एका पद्दा नन्ती? एड़पा नू मनी अन्ने। मला, चाला नू मनी। चाला नू मनी। हाँ, शुरू मनी हले घाट नन्ता। हाँ। अउला शुरुआत इदिन झंडा चिच्चकी। तो एकासे बजरंग बलिन गड़ा लगे हम तो, आब गे मन होरमा परिवार बाने चाला झंडा गड़ा, बजरंग बलिन अम्बा बाना है तो हमिन कइसे करबे पूजा बहन जे आबा झंडा गड़े बार के काज कम 6-7 ठो। तो असन अन्ने मनी ननालदम और अन्ने तो सवारी बरचा करे। असन ननालदम निमा गे, पहली बात रई निमा गे कम से कम दो सप्ताह गूटी। अगर माने तो तीन सप्ताह गूटी। असन निमा गे अम्मे गूटी मल्ला है। साथ एड़पा नू जो मनी मला। हाँ। अगर गुना दिन हो सके चाला नू थोड़ा दिन आमा बराबर है ना। हाँ। जब अदिन अन्ने मना है मला तो खाली असन अदिन धुआं नन्ता के। खाली शुरुआत असन चाला नू झंडा चिच्ची अबरी हद्दिन मला। तो जैसे गड़ालदम असन अन्नेम बिनती नना प्रार्थना नना हेल्लकम, अबरी अदी गे सवारी बरचा। तो बाल के आंदोलन बल्कि अच्छा ना यो। 16 साल बजरंग बलिन सेवा नंजन अब निंगन ननोन बार की असन कबुलु नना लगी बइनो। तो एमा जियन लग्गा लगी अब अगर ई चाला नू अरगो कालो तो इदी गे कुछ भगवान इदी गे धरती आयो चिओ होता अगर इच्छा रओ तो एन्ने एम्है जिया सोच नू बरआ लगी। तो अगर एन्ने मना लगी कि मला होले निमा गे इंदा नारे, असन अम्मे हूँ मल्ला रअना, है ना? असन पिंकी हूँ मल्ला रअना, चुनरी हूँ मल्ला रअना। मतलब अन्ने सन तंग्है एड़पा नू। केवल धुआं नना गे बाकी। धुआं नना गे बाकी और जितना भी भजन नना सकी, प्रार्थना नना सकी, तो आज जो शैतानी शक्ति और बरआ लगी मारे तो पहले तो पूजा उठा जितो मला, आज उर्मी साइड मनो का। हाँ, आज ननो होले मादे के लाभ स्कूल रो, माले मानन मन। दवाई के खुल रे, दवाई खुल रे। इधर समझ का मला को, धुआं नन के, है ना? अगर फिर भी अगर एन्ने मना लगी, फिर एंगन तेंगके, है ना? अगर फिर भी एन्ने टाइप से मना लगी, एंगन तेंगके, है ना? अच्छा, अन्ने लेखा एमहा हूँ ओन्टे आखिरी गई इदी माला का नेम हूँ, अदिन नना लक्का, मन तले अदिन एकासे, रई इदी में झंडा बजरंग बली आगे, इन्हें संसार दाना रहा, तो आर बाली अर की, इंदर मन अंदर, कोई फा, एक साल में गरीब ने तो नन्ना चाहिए, तेरे कुन दिए जान दिन नन्ना। बाकी आदि बाना चलते हैं, गड्डकादम, ते इदने का माँ गड्ड करना नहीं, बजरंग बली रई, उसे पूर्ण अलग रई, तो अदिन एकासे ना राज। हाँ, इधर से हम जो गड्ड की तो, दुइयो एक टक्कर मनो, आयो भी कालो, बजरंग बली थोड़ी गिच्छा के छरई दे, असन मल लगे। चाहिए नहीं तो। माला, ननी कभी, ननी तो अभी नहीं तो लगा। अदिन तो उनका बजरंग उन्दुले से एम भगवान गुट्ठी मला। हाँ। उन्दुल अदिन नन्ना चिनारी चढ़ा के मला। हाँ। अदिन परमिशन होना रई कि भाई अक्कुन, अख़ना ती बलना ती नना लक्कदम और अख़ना बलना ती जो चढ़ा आलदम और इदिन ऊपर आलदम तो इदिन जमान माफ ननके और नीन हूँ एख़ ननके हाँ। धर्मेस ओन्टा के लरास हाँ। इदिन रूप उर्मी तो। अइसे बना रे धर्मेस निंग्है दिम रूप हुरमी हिको, बजरंग बली नाम है, वलकन आद हूँ, चाला ही नाम को आदमी के, नीनिम हुरमी रूप रहता है। लेकिन एंगा गा ओन्टा रास्ता नू और एंगन जो कुँड़ुख़ समाज नू जनम चिच्चके। हाँ। इधर बना रे, कुँड़ुख़ समाज नू एंगन जनम चिच्चके, तो कुँड़ुख़ गही जनम के अनुसार एंग्है रीति हिको, रिवाज हिको, एंग्है समाज ख़ोंड़हा ई रास्ता नू एका लगी, तो एन ई रास्ता नू एका गे, ओन्टा सही रास्ता नू एका गे, एन इदी नलख नू तो निंगन हूँ एन मतलब मान मन्दन ऐसे बात नहीं, मल्ला नीनिम चाला ही गे, नीनिम बजरंग बली हुरमी गे, लेकिन एंग्है समाज और ख़ोंड़हा गही तिंका रास्ता है, तो ई रास्ता नू एन कालन से ले, निंगन साइड नू लगन एन प्रश्न माफ ननके, अच्छा। और एंगा मइय्याँ नीन हूँ आशीर्वाद चिके। हाँ। ठीक है? हाँ। इदन अख़ना नमा गे, हाँ। इदन रअना रे देवी देवता और भगवान। इदिन नाम बलदत। देवी देवता एन्दरा मनी? का होल मइय्याँ? एंग आयो, देवी देवता मतलब? तेंगा देवी देवता मतलब? पंता देवी देवता एन्दरा आने मनी गुट्ठी, मनचका गुट्ठी, अबड़ा गुट्ठी ने मानन। जरा, देवी देवता मतलब एरा। मुक्का और मेत मला। अक्कुन तेंगा चल जा। शंकर हाँ। और जो अक्कुन गणेश गुट्ठी बोलना, ये बोलना देवी देवता। देवी देवता मतलब एन्दरा मनी कि आर ही कुछ न कुछ चढ़ावा चिओ। हाँ। तो आर अदी के बदले निंगा की चिओ, है ना? हाँ। फल चिओ, दौलत चिओ, जैसे निंगा श्रद्धा रई आर चिओ। लेकिन धर्मेस ही मतलब एन्दरा मनी? हाँ। धर्मेस ही मतलब समझा। धर्मेस मतलब आद मनी कि देवी देव